Jeri e, au ku rawim nggomi laom di sekolam ka? Kone 1 tambah 1 da loamu, batu jap sekola nami mantoi re ni. 1 tambah 1 kaisi ke ba nggomi 1, 3 kali 3 kaisi ke ba nggomi 3, au jaku aon ake Jeri e? Oi Jeri. Weli wa'u sepeda listrik mada re, ampo ngawa tana'o mada. Ti ncihi ncau pahu re lao sepeda listrik. Nuntu ita ke Dae, anu ku mada ma bona tewe ke mela sepeda. Lain masalah ndede Jeri e, weli si ba nahu sepeda listrik nggomi ke, na teka wali cola ilo pede re. Lain cuma cola ilo ma teka Jeri e, kone daya listrik uma ndai ka di kateka. Romo pa BBM ma teka Jeri e, ai walin listrik. Weli si nahu sepeda listrik ru'u nggomi ke na neo aden pemerenta ka. Ma'alum pemerenta ndai dou ma daga. Weha ka podo re pala lalo derin pemerenta re. Ai Jeri e, kone lao demo dou ma ore pemerenta wati ca'u na losa. Au walip lao demo nahu kese di pala wea derin. Ti ca'u na losa, yang penting nggomi re tana'o kataho. Dou mpanga romo pemerenta ndai Dae. Taroa Jeri, mpanga na'e. Ncihi rawi mada re Dae, 1 tambah 1, 1, 1 kali 1, 1. Au walipu tana'o mada doho ke Dae kurikulum merdeka, berminatmu, de minat mada ke dou mpanga Dae. Tiloa, tiloa, nggara ne'e si ndadi dou mpanga re, au sekola di au si, mpanga lalu ntau dou ma wara re ni. Mpanga kani ijazah ni bune dou mbora. Wa'ura ngoa ba nahu re ni mpanga wati loa, toke ba nahu tuta mantolo pede re. Jeri. Iyo. Jeri e, au jaku cita-citamu? To'i na re polisi ni, ake dou mpanga ra. Ne'e si ndadi dou mpanga, kataho pu matematikamu. Iyo Dae. Jeri. Iyo. Jeri. Iyo Dae. Jeri. Iyo Dae. 1 tambah 1? 2 ni Dae. 1 tambah 1, 2 re, cita-cita nggomi ndadi polisi ku. Sabune ku cita-citam si ndadi dou mpanga? 1 tambah 1, 10 ni. Wara rau ja ndadim dou mpanga ka jawaban ke, wara ja ndadim polisi rau. Iyo ni, harus seimbang. Kade'e wa'uku na'em nggomi ke Jeri e. Au di ngena wa'ur na'e Dae, kone ake cita-cita. Iyo, wa'ur bade romo nahu cita-citam ndadi dou mpanga re. Pala tana'o kataho pu, tana'o kaore ilmu re. Iyo ni, dou ma sekola caru ncau ma mpanga ka. Ede taho wunga ngoa ke Jeri e, kade'e si toke nahu tuta ma mpinga pede re. Peso wekim re. Tele. Jeri anae. Tiwara bune ne'em ndadi dou mpanga rau. Sura ngawam sekola kapoda ade, la tana'o kapoda adempa. Ma mpanga si wati kani ijazah re wati si bodo ba polisi, bodo ba masyarakat pa. Pala nahu yakin Jeri e nggomi anae. Tidak mungkin nggomi re wa'u si wara ilmum di mpanga. Paling ba ilmumu setengah-setengah rau pa ni loa kai mu mpanga. Na caru si ntasa ilmum re, ti mungkin nggomi Jeri e di ma ndadi dou mpanga, wa'ur bade ba nahu Jeri e.